Seperti patung saja, tidak, tetapi penuh dengan aktivitas-aktivitas. Ketika kita nyampai di masjid, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita cari Al-Quran, kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak. Kok ka sampai habis, kok ka sampai kito tambah baliak, kito tambah baliak, sampai nantinyo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kito ingin istirahat. Setelah itu, ngapain lagi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Berzikir. Nan kito baco zikir, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Atau, Bapak Ibu, beristighfar kito terlebih dahulu. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina Rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Ilahi Rabbi ya Rabbana ya Allah. Subhanallah. Baco sabanyak 33 kali. Subhanallahal azim wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. Baco sabanyak 33 kali. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'mah ya karim. Allahu akbar. Baco sabanyak 33 kali. Kamudian, kito kok ka mambaco tahlil, la ilaha illallah, kito banyak baco sabanyak 75 kali. Kok pakai tasbih, silakan. Kok pakai jari, silakan. Contohnyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buliah cek-cek, atau di dalam cek ko tadapek tigo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito baco, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito bawo bekal ka situ. Panek kito buliah maujuah, panek kito buliah tiduah. Nan dak buliah mambaok ka sinan tu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ndak buliah baok. Satu spring bed dak buliah baok doh. Di ma lo ka dilatak spring bed tu beko, Bapak Ibu? Kok spring bed awak baok, barati awak ka pai lalok. Nan awak baok ka situ Al-Quran, panta, salimuik. Setelah kito makan, setelah kito minum salasai tu, Bapak Ibu, kito kembali mungkin kok ka mambaco Al-Quran baliak, atau kito lalok. Beko kito jago, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beko dibangunin dek urang. Jan berang lah ka urang tu, kalau inyo mambangunin awak, itu tandanya dia perhatian kepada kita. Ambo kapatang ko partamo iktikaf di Masjid Jihad, di balakang Pasca Sarjana Lamo, nan kini ko manjadi Hotel Syariah. Lalu ambo iktikaf di UPI. Kamudian, tadi malam ambo baliak ka Masjid Jihad. Kalau ibu ingin dakek di siko, Bapak Ibu, ado di Baiturrahmah. Di siko ibu bisa juo iktikaf, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di rumah ibu bisa juo iktikaf, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tapi ambo khawatir kalau ibu di rumah, ndak jadi ibu iktikaf doh. Apolagi ko ibu samo apak. Tantu salah dek ibu. Alah, tu mah beko salah iktikaf lai. Iyo tu, Bu. Ko dek ibu ko taraso bana nan galak-galak. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kok rancak awak di musajik, tapi di musajik, Bapak Ibu, ado juo anak lari-lari, ado juo. Di UPI, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, panuah musajik tu, sampai mungkin dakek-dakek 1.000. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kito iktikaf ko, kalau dicaliak tampek-tampek, namun iko pengurusnyo sebelumnyo rapek dulu, di ma dana ko ka dicarian, sia panitianyo, apo nan ka diagiah urang ko, kemudian baa prosedurnyo. Kalau di situ, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau di UPI, kalau di Baiturrahmah, atau di tampek-tampek nan disediakanlah iktikaf, dirapekan oleh pengurus, itu kito difasilitasi. Disediakan snack kito, disediakan aia minum kito, langsuang disediakan makan-makan kito, Bapak Ibu. Bah, lamak dek ibu yo dah. Pai ka situ se nyo. Pai ka situ tu mangamek-ngamek se lai. Sampai Bapak Ibu yang dimuliakan Allah lah dijagoan, beko lah dibangunin, kito malaksanakan solat tahajud sabanyak 8 rakaat. Usalli sunnatan tahajud atau tahajudi rakaataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Kalau awak caliak di tuntunan solat lengkap, Bapak Ibu, ado di situ tu, usalli sunnatan tahajudi rakaataini mustaqbilal qiblati imamal ma'mumal ada'al, dibaco sadoalah beko. Tapi kok ibu-ibu siko mo ndak yakin, itu tu anak-anak awak. Imamal ma'mumal ada'al. Samo dengan solat janazah, ado di tuntunan solat lengkap. Allahumma ufir lahu ha, wa afihi ha, wa'fu anhu ha. Ako dibaco lo itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, galak urang beko. Namun kalau solat tahajud ko, inyo ado imamnyo. Rancak suaronyo dicarian, Bapak Ibu yang dimuliakan, dari luar. Jadi rancak suaronyo. Namun Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sebagai nasihat dek awak, awak melaksanakan iktikaf ko atau solat tadi, ndak untuak menghayal tu. Iko imam bacanyo rancak. Alhamdulillahirabbil alamin. Rancak suaro ko, iyo babiak jadi minantu iko. Salah niat ibu. Ar-Rahmanir Rahim. Dirancak suaro lai. Andak itu nan ka diapun, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangana kito kapado la ilaha illallah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah kito melaksanakan solat tahajud 2 rakaat, imam baliak ka ateh baliak. Inyo solat sampai 8 rakaat, alah siap itu badoa surang-surang. Setelah badoa surang-surang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kembali ka tampek tidua tadi. Manga, mempersiapkan untuk sahur, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, silakan kita pilih. Kita mau iktikaf di rumah, mau iktikaf di masjid, mau iktikaf di musala, mau iktikaf di mana saja, asal tidak di halaman saja. Iko iktikaf, iko ustaz. Iktikaf ko, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kan kita mendekatkan diri kepada Allah untuk mencari malam Lailatul Qadar. Itu tujuan awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kito duduak di halaman atau di dakek aia. Kato urang, kalau ciri-ciri malam Lailatul Qadar ko, nan aia ko mambeku, nan pohon-pohon inyo sujud. Nampaklah aia ko mambeku, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian pohon-pohon dia sujud, itu adalah malam Lailatul Qadar. Tapi awak duduak di halaman, dingin awak rasonyo. Oh, lah dapek ambo malam Lailatul Qadar. Nah, itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tujuan malam Lailatul Qadar ini, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, iktikaf tadi, tujuannya adalah untuk mencari malam Lailatul Qadar. Itu nan dak tantu dek urang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Padahal, ka habih-habih Ramadan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dak ka barari lai doh, alah masuak 20 bara kini. 26. Beko pailah ibu, pai mambali baju rayo. Awak alun pai mambali baju rayo lai doh, ustaz. Pailah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Awak sayang mancaliak urang kini ko. Baa, Buk, dak ka pai ka musajik? Alun kini lai doh, ustaz. Baa, bilo ibu ka pai lai? Bisuaklah, ustaz, tahun 2027. Ah, tu ka manga ibu lai? Ibu ka mambuek kue rayo, kue puting, kue ngoduyan, kue cindua tapai, kue singo, kue harimau, kue kalajengking, antah apo-apo nan nyo buek kue-kue lah deknyo. Ah, kama apak lai, Pak? Eh, apak kini ko ka pai mambali baju rayo lai. Ba ko baitu, Pak, kan masih ado ampek ari lai, Pak. Deh, biasolah, ustaz, nan kini ko apak pai lai, apak ka sinan lo pai ka tampek tu, ha, ado tampek nan rancak ka sinan tu, ha. Ko itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, iyo sabana-bana setan nan alah mandayo awak tu. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Jangan engkau ikuti langkahnya syaitan, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang amat nyata. Salasaianlah dulu puaso, Bapak Ibu. Salasaianlah dulu kito iktikaf. Salasaianlah dulu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, solat malam. Lah salasai tu beko, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tepat pada tanggal 20, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bueklah kue di rumah, lai dak ado urang ka mangadang lai doh. Salasai ibu solat magrib, salasai ibu solat isya, bueklah kue tu lai. Kok ka sampai pagi, baa, ustaz? Dak ka baa doh, jan ka sampai pagi. Sampai pagi bisuak, sampai lo siang, sampai lo sore, sampai lo urang takbir, naik mimbar pulo katik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, silakan. Asal solat jangan tinggal. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kemudian daripada itu, kita hubungkan iktikaf tadi dengan zakat fitrah. Jan sampai kito, Bapak Ibu, awal Ramadan, alah mulai kito mambayia zakat fitrah. Sampai ka akhir Ramadan, katik naik mimbar. Kalau lah naik mimbar katik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dianggap zakat kito tadi adalah sedekah. Bara zakat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, itu pengurus awak lah mambuek di situ, Pak Ibu, ah. Silakan dibaco. Fidyah, sia nan indak talok bapuaso, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyo lah tuo renta, silakan dibayar fidyah. 45 ya, Pak Pengurus, ya. Cek fidyah ya. Bara? Ah, pokoknyo sasuai dengan kito makan. Bazakat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito makan jo bareh rancak, jan kito bazakat jo bareh dolok pulo. Ah, tu percuma se wak iktikaf tadi tu. Astagfirullahaladzim. Ampuni kami, ya Allah. Dekatkan selalu hati kami kepada Engkau, ya Allah. Kami bazakat, ya Allah. Kami makan jo bareh rancak. Nan kini kami bazakat dengan bareh dolok. Ah, yo lah eleh paja ko mah, kato malaikat. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan kita selalu istiqamah. Kito sampai dulu melaksanakan iktikaf ko sampai habis, melaksanakan puaso ko sampai habis, baru kito, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kok ka di rumah kito lai, Bapak Ibu, mambuek kue atau mempersiapkan, menyiapkan, memperingati namanya hari kemenangan, boleh-boleh saja. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu